Ӏеламнах хила безаш бу Аллахах кхоьруш, Аллахах бен кхоьруш боцуш. Укхунна Дала боху, баккъалла а шех кхоьруш берш Ӏеламнах бу боху Дала. Муьлха Ӏеламнах бу уьш? Дешнаш бу уьш, жайнаш коьртачохь деш бу уьш, хьафизаш бу уьш? Бац дера. Ӏеламстаг мила ву? Бакъдерг девзина, бакъдолчуьнца Ӏамал йина, шена хиънарг дӀа а девзийтина, цу тӀехь собар до. Бакъдерг девзаш хиларх Ӏеламстаг хуьлуш вац. Бакъдерг девзаш верг бакъдерг девзаш ву, кхин совнаха хӀумма дац. Ӏеламстаг хила диъ хӀума деза. Бакъдерг довза а деза, девзинчуьнца Ӏамал ян а еза, ша нахе де бохург ша деш хила а веза, и нахана дӀадуьйцуш хила а веза, цу тӀехь шена цхьаьллица дика алаппий, дуьненан бахаммий, тоьллачара зуда яуьйтур юй, гӀаланаш хир юй бохуш сатийса а ца деза, إن أجري إلا على الله. Сан ял Делегара ю бохуш. Шена цу тӀехь хуьлуш долу хӀуманна собаре а волуш. И диъ хӀума шегахь далахь, иза Ӏеламстаг ву, царах цхьаъ дацахь, иза Ӏеламстаг вац. Амма жайнех ша хӀоранна чохь дуккха а цхьана кепана хаза нехан санна дӀадоьттина хила йиш йолуш ду, дӀатоьхначарх санна къийгина, хаза, доьшуш а, ца доьшуш а. Эцу кепара кху дуьнен тӀехь йолу, ша йолу шахьар яьккхина хила йиш йолуш ву, массо а шайхана тӀехула чекхваьлла хила йиш йолуш ву, массо а шайх волчохь дешна хила йиш йолуш ву. Амма хьо ша волу шайхицахула чекхваьлла, массо а шайхегара ахь Ӏилма хьагулдинехь, схьаӀамийнехь, хьо Ӏеламстаг ма вац, и диъ хӀума хьоьгахь дацахь. Ӏилма долуш, цуьнца Ӏамал еш, и дӀадуьйцуш, цу тӀехь собар деш. Цундела уггар а Ӏала Ӏеламчу нахана тӀехь дерг хӀун ду? Бакъдерг дӀаалар хьалха бевллачу нахана. Бакъдерг дӀаалар нахана. ДӀадовзийтар ширк, керстанал. Цхьа а шеко яц, Аллах Дела воцчун кхечун кхайкхар. Иза ширк ду. Аллах воцчун кхечун дехар. Иза ширк ду. Аллах воцчун кхечун тӀетовжар, иза ширк ду. Аллах воцчун кхин хьукум леладар, иза ширк ду, керстанал ду. Эцу кепара нахана дика нах бу аьлла, масала, дӀабоьхкина болу. Хила йиш йолуш бу дика нах, цхьаьллиг цхьа шеко яц, амма цхьаьллиг цхьа бакъо яц, я аттал пайхамаршна а, царна зераташ дан. Эзна хӀун аьлла, саллаллаху алейхи ва саллям? ЛаӀанал яхӀуд, Делан неӀалт хуьлийла цу жуьгташна аьлла цара. Шайн пайхамаршна тӀехула хӀусамаш йира цара. Цундела мел дика стаг хиларх дӀавоьллина, цунна тӀехула хӀусам йина, цу чу а оьхуш деха мегар дац. Иза вай къомехь дуьнен тӀехь дуккха а меттигашкахь ду иза. Цунах ширк олу. Вай дуьненан кийрахь мегар дац. И Аллаха магийна дац, и элчано магийна дац, и бакъдерг дӀаала деза, и дӀаолуш дац. И дӀааьлча хьо вуьйр валахь дӀаала дезаш ду и, хӀунда аьлча цу хьокъехь ду ша дерриге, массо а пайхамар цу хьокъехь веана ву. Зераташ, кхидолу ма цига эха мегаш дац, Дела воцчуьнга деха а доьхуш. Беркат ду а бохуш, и мегаш дац. И нахана хӀунда ца хаьа? И ца дуьйцина дела. Цкъа дуьхьара, масала, вайгахь хӀунда ца хаьа, цкъа далахь Советан Ӏедало и лечкъа дина 73 шарахь. Цул тӀаьхьа таханлерчу дийнахь а и ца дуьйцу, и дуьйцуш болу, и бакъдерг дуьйцуш болу Ӏеламнах я байина, я чубоьхкина. Масала, тӀаьххьара дӀадоьзуьйтуш олу аса, Хьаьжа, хьа а лаьцна, Вологодске дӀавигна иза шахьаре. 1872 долчу шарахь. Цигахь мацалла вен вийна и яа ма ца луш цунна. Цхьаьллиг цхьа шеко яц, и Ӏеламстаг хила йиш йолуш ву. Иза Далла везаш хила йиш йолуш ву. Цу тӀехь цхьаьллиг цхьамма инкарло ца йо, иштта хила йиш йолуш хилар. Амма деха йиш яц цуьнга а, я цхьаьнгге а. Я пайхамаре яц, саллаллаху алейхи ва саллям, деха йиш. Бакъо яц, я тӀетовжа, я Мухьаммад ала йиш яц. Я Расулуллах ала йиш яц. Я вай пайхамар вара ала йиш яц. Бакъо яц и хӀума, Дала магийна дац и. Амма нахана и хӀунда ца хаьа, Ӏеламчу наха лечкъадо дела. Цара шаьш хӀунда лечкъадо иза, нах нийса кхетар бац, хӀунда аьлча нахана дуккха а хьолехьа девзинарг хууш дерг хӀара ду боху цара. И жайнаш деша а доьшуш, и къайладохуш Ӏаш бу. И деша а доьшуш, къайладохуш Ӏаш бу.